ǃGâi tsēs, îxa tsēs, khoexa tsēs, ti saso. No, ǂgai da go hâ da gere mî khemi. Xawe buruxase a kai komi ge, se ǁkhawa kono koto go mûgu kai. No, ǁnāti a dī kada ngai airon amang ui hain. ǁNāti a se kuru si ngai kukau. I ngai kuku, se kuru si kau. ǁNāti a dī kuru. Sana sakore. Ais sanas nî hâs kau skin, ais ti mî tsî kau, sana aib ǃnâ se Sanas khoes ge, tsî ra gido. Tita tsîna ǁnā kong oais. Tsî ǁnā gangan mîdi tsî saso ra tita ǃgôaǃgôa kumere ge a, tita tsîna saso ra ǃgôaǃgôa. Tsî tita ǃkhais ge ra gangan saso tsîna hâ ǃkhaisa. Tsî tita ǁkhāti mû ǃkhais ge ǁnā ǀgui, ǀgam, ǃnona aorogu hîa ta au toa oa kaku. Hurib ǃnâ ǁnāgu ǃaroma ta ge tita tsîna ra gangan. Hora ge ǁnā au kare ge au kan, au nēsi hâ. O xawe ǁnā ǀgui, ǀgam, ǁnā skiting, ai masingisa, ǀgui, ǀgam. ǂKhari se tsîn ûib ǃnâ tsoatsoa, sida ge ǁnā ǂkhari ǀgaubi, tita tsîna doh kaise ra ǃgôaǃgôa so, tsî ra gangan so. Nou, ǁnāti a du gere mî, okay, nēs ku kai ngai, nē ǃhūb tsîna huro hamire, ǁnātis go mî ibe ka hu sida ge, ae, hugu hugu. Sadu hîa ra hugu hugu ti mîn, du go mî, hugu hugu, ti sa be so. O xawe da gundo, nē han mama o. Se nēti sting hwan aske. Nē kurib, nē so go ǃnâ kurib nēba so go mûgu ti du go mî o. Aibe se ge ra nēba tsoatsoa. ǀKhara ǃharoga se ge ra ǃgûǃnâ tsî se nî nē ǀkhara ǃharoga hâ ǃnâ ǃgûǃnâs khao. O se ge nēba nî tsoatsoa. Aha. O se ge nēba nî tsoatsoa. Tsî se ga nēba tsoatsoa o, nē oms ǃnâba s ta ǃanu o. Os kom sarat nara sabi nî ǃanu. Tsîs kom ǃnâ hâga ku tinara, ǁnā, nou nara fau ti, ai kanen, a tsî ra hau tsî ra, tsîs kom vloergu kai, tsî shashe vensterdi xa tsîna skoko. Uwa hâs go nēn abun ka. Oms ǃnâb tsîn ta nou nge kuri yoga ǃkhaisa namade. Twas tasta ko am. Se hamra map king ǃhūba. Tsîs go nēn ǂoaxa-ū ning abo bao. Os ge nēs king ǂoaxa-ū ra mani man, sister. Nē min ǁnā wini tras nî gol ǃnâ nyawa xawe. Nē ǀgôan di lekker papiergu tsî chips papiergu tras nî ǃkhōbē. Saru paun, tain kaling tain, hai sit kaigu, tain kaling tain. Se ge nēbas ǃnâ ang ǀurisa. Tsîs ge sa nēs kom ǂoaxa-ū ra mî nē man. Mû di ta nî oms aib tsîna go ǃnâse ī. Presies. ǁNāti. Net so. O nē sambreels nēs ǃkhō hâs, nē sambreels ǃnāga ǂnû hâ khoen. ǁNān pas na se go ngami se ī. ǀKhara ǃharoba se ǃgûǃnâs khao. O se sa ǂnamipeb tsîna go se ī. Tsî sa ǂnamipeb tsîna sabi ǃnâ se ī. Tsî sti ǁnāba swai kuruse ī. Tamara nama sing wan aroi. Swai kuruse maski. Wai kaku isini swai na kuruse ī. O da ge nētsē ǁnā ǂnamipeba go da aibe toro kaye ira tsoatsoa. Ngami ai, ti ngami tse. Ngami ai tse. Sida ge ngami de ba ra tsoatsoa. ǁNāsa, nou ǃnâ sa ander helfte, ǁnāba se ge ra tsoatsoa. Kaya ko se nēs ǃnâ xū-i, xū-i nēs ǃnâ, se ge nēsi si ka koro disi kuriga hâ ǃnâ. Xawe ge xū-i nē tsîna, nē xū singi kai. Xawe se ge nē xū ǃnâ, I think nou kom a se ǃgame tse. Da kom a ǃgame gu ra ǁnâu e. ǃGame gutu ko karan au e. O xawe se nēsi asi ngu kom a se ǃgameba. Ae, kawa di se ge ūhâ i, ǀgôan kaski ngai. Xūn kaski i. Xawe se gere sa sa nē xū se gere si ngai, u hat mâ hâ. Kaski kai au tsîna, kai au tsîna, tsî khoe ko sister. O, ǃgameguba tsîna se ga dī xa ti han o. ǃGameguba tsîna se ga dī xa. Xawe se kom a kai se kusi nēsi a se ǃgame karan au. Xawe ngai ge nēsi se ngai. Shabi nē kusi ra koro hi. O xawe se nē xū ǃnâ hâ. Tsî nē trame khemi nē xūs ǃnâ kai ǃnâ ho ǃnâ sa. Tsî sa stu sa nē xūs ǃnâ hat mâ hâ. Automatis sa ǀgôana. Kai ka nē kopti masna hī tama hân. Kai ka ngingu ne iptin. Xabes ǀgôana wan ka nē xūn ǃnâ, sister. Tsî ǀgôana para ka hâ, ǀgôana tlain patis nē xūn ǃnâ hâ. Tsîs kai ko nē sa ǃnâ hui. Ai, ti ǀgui hâ. O mas ka khui bait maista nami ka ngawi. Tamas ka ista haris ka ngawi. Nē bodli nē kwebdip. Tamas ka ista ngi tauku ei, hī kaga e. Î. Tsîn, tsîn, tsîn. ǃKhari xūn ǃnâ hâ, o xabes hâ. Tsîn, tsîn, tsîn. ǀGaisas a ti ǂâi hâ, o xabes ǀgaisa tama hâ. Ta. ǃKhari ra kani ǀgaiǀgaisen. Tisase, tisi, ǃkhari karo ka tung tau skau, o ase, ǀNamibeb tsîna koko, tsî, ai, tisi ra ǂgai saran tsîna suku sabing ǃnâ. Anai tama, kurib, ǀgam kurina anai tama hâ, ǀgui an bring khama xabets ko, eish, o sī nēba, sī nē, eish, ti mî se i, want mati i o, ǀgôan, nēsi ǃkhari kha hân ge ra mû, mati sui hâsa, o sase ge a mama. Sase ge a ǁgûn. Sase xa ngumi ge ǃhūbaib ge. Sase ge ǀgôana nî tangkau base. Sase ge ǀgôana nî ǃnorasa kaini hâma se i. O se ga ngkau ba ǃnora tama i. Se ǃnorasa tama i. Se kausa ngom tama i o, o nē ǀgôana man ini ǃkhoe. Nē ǀgôan ge sa katani ko nē xūna. Tsîn ge nē ǀgôana. Ari ai tsirase. Tsoa se ra mî ai. Tai khas ti khoes. Khuku khuku. O xabe ti mamas tsas ge. Oi te ūhâ i. Tsî tsē te ūhâ i. O xabes ge ti mamas tsas. Ha a. Breek die band. Nē ǁgâidīb. ǁGâidīb nē kauba. Kware. Want nē ǁgâidīb ge nē ǀgôas kuni di tsoatsoa. Ari ai tse. Mama sas. Mama sasas. ǁGûsas, nē xū, tsaiba si ti mî ka i xū-e, sa ka isin, isti, om si ka ka sina tsî mî, ha a, ek skaif. Sats ga skaif ti mî de ge tita ra skaif. Sats ga soai guru ti mî de ge tita soai ra guru. Is kwasa, tai gasa, ti mamas tsas ge, tsubai, skisi, skisi, tani kutsi soai guru o sa tsa dai, ti kwasa sin ari ai tsî mî. Axabab tasi, o mangi tarasi, masa ukai batsini, sasa adai. Ti mamas tsas kuni riko sigiri ngawi o. Sasa adai, ti da xabas leit bai ngwasa. Ha a. ǀGôana da ngi o ai tau ti ma. ǀGôana se ngi ai tau ti ma. Sase ra ǃkharaǃkhara. Uda, tai ngokisi, sa dadaba. Nî tsuai ge tsuai. Tsuai ge ari di ge re manau, ai kwe mî ho, ha a. Ha a. Kware, xabanda. Ai ǃkharaǃkhara si hā re. Ā da mû re, aiǃgû ta rasa. Ā da xūna xū ko ǁnā re. ǀGôan ge ngai xūna ngai dī dī se, sa ta tsas ge ǁnā xūna nî dī se. ǁNā xūna ge dī se, sa ama be khoe dīsen ge ma xūna ngai ge kai. Se koka. ǁÎb ta axaba ǁnā dī se ǃkharu kai. Ab axaba sī ǁnā tuasa koa. Sī ǁnā tuasa nēti ǃgom kai tani. Tsîn, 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 tamas ka i ob axaba tani ǁaeba. Kama nama grade 10 hân ti ge ma namanti, grade 10 si ge ma namanti, grade 12 hân kon ti ge nē kusiri kurusi ngau. O ǁnā xūna da breek. Tita kong la. Sinta ǀgôana skol ka hup kong la o sī ǁnā ǁaeba. Dam axaba. Nē kuriba ko kaptani hâ. Axa kuje kai si karatin mama sa ji uba hâ. Tsîn, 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 nē ngami. Nē axab nē ǀgôas mama sa ngi sa ha. Kau bang, wa. ǁNā ǁae, nē ǀgôa ǃnâ haba ba, axaba sita, ngan kai, ngan dī se. ǁÎb ta sī nē axaba sī ngan khoe kai. Tsî ta kuru kadi mîs ge, sas. Tani kru ya, sas, eka porul sa ǃkhō. Of porul sa masin xa. Ngan, eit weges. Mû tama hâ tis ta mî o. Eit weges. Se koka. Tsî regstel, tsî regmaak. Kohada, hau se hâ, ap kupting ǀnammi. Tsî tsoma, tsî tsaiba, saso ai, apiri. Hoki, ǀgaisa, Frida tsî sa umare tsî saso. Bye bye, dada.